أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. نعم. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. Irkoy ne, wa ma arsalna min rasulin, iri mana samba kutundiyo kulu annabi, illa liyuta'a bi iznillahi, kala i ma boŋ dum, diya ma i yaamar i ma boŋ dum Irkoy subhanahu wa ta'ala se. Da Irkoy izino. Wo-din maa ga no Irkoy subhanahu wa ta'ala na diya samba. Diya ma borey waazu, a ma borey fahamandi, borey ma tuubi ga ye Irkoy ga. Walaw annahum, da day ŋgey din, iz zalamu anfusahum, i na ŋgey boŋ tooɲe, jaa'uka, i kaa ni do annabi, fastaghfarullaha, i ne Irkoy yaafa, Irkoy yaafa ceeci ŋwaaray, Irkoy ŋwaaray a ma yaafa iri se, da i na wo-din te. Wastaghfara lahumur rasulu, yaadin no diya mo na yaafa ceeci i se. Hari banda kaŋ i na taali te, waato kaŋ diya go no, diya a na yaafa ŋwaaray i se, Irkoy yaafa borey se, Irkoy bisa nda borey se. Bumbey mo, i ye ka yaafa fonda din gana, da i na wo-ne te, lawajadullaha tawwaban rahima. Kala i ma Irkoy gar, Irkoy ga yaafa i se, Irkoy ga bakar i se. Amma da boro gonda taalo te, ni ne ni si tuubi, ni ne ni si yaafa ceeci Irkoy ga, mate no Irkoy ga te ka yaafa ni se? Yaadin Irkoy si yaafa ni se. Doole nin kaŋ bay ni na taali te, ma yaafa ceeci Irkoy ga. Da ni na yaafa ceeci Irkoy, ni ga gar kaŋ koy no kaŋ ga tuubi ta, koy no kaŋ ga bakar. Yaadin ga da boro na taali te, boro ga bay kaŋ boro na taali te, boro ma yaafa ceeci Irkoy ga. Yaadin no da iri guna Suratu Nisa koyne, aaya 146. Irkoy ne, illa allazina taabu wa aslahu wa'tasamu billahi wa akhlasu dinahum. إلا الذين تابوا واعتصموا وأخلصوا دينهم لله. فأولئك مع المؤمنين. وأولئك مع المؤمنين. وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. Yaadin no aaya wo-ne mo ra, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, illa allazina taabu wa aslahu. Danga kala day borey kaŋ yaŋ tuubi, tuubo banda mo i ye ka boryandi. Zama hala ni na taali te, ni ga lasaabu taali beero kaŋ ni te wo, to du gomni beeri fo ka daŋ a nangoro ra. Boro yaŋ go no kaŋ, waato kaŋ i wuro i go caferitaray ra, i na alsilaamey wangu wangu yaŋ cine. Waato kaŋ i ye ka furo alsilaamataray ra, i ye ka caferey wangu, wango kaŋ cine i na alsilaamey wangu. Ni di, da boro na taali te, boro tuubi, manti boro ga koy goro no fa, ni ga goy no. Yaadin ga, da ni bay kaŋ ni na taali te, taalo kaŋ dumo deedando no ni te din, ma kookari ka fonda gana ka boryandi. Zama waato kaŋ boro go taalo gondi, hasaro hinne no boro go ga te. Boro go di ka hasaro, boro ga taari, boro ga shirku, boro ga bid'a, ni ga taari gaakasinay, ni ga faasa nda taari. To, hari banda kaŋ ni bay kaŋ wo-din si boori, ni tuubi, to, hino cimi se ni ga faasa. Ni ga cimi gaakasinay, ni ga koy cimi koy bande, ni ga hã man no cimi go, wo-ne no ga cabe kaŋ ni tuubi. Amma ni tuubi ma ye taŋ ka goro, wo-din a mana te. Da day ni tuubi, fonda kaŋ ni gana ka sardi, to, fondey din ye k'i gana k'i hanse. Yaadin no, wa'tasamu billahi. Bora ye ka Irkoy fonda gana, bora naanay a tuuji Irkoy ga. Waato kaŋ bora goro, a ga day hay fo ga, a ga day ganji ga, a ga hay fo gana, hino a mooru harey din kulu me da me, a ye Irkoy ga. Yaadin no, wa akhlasu dinahum lillahi, i na ŋgey addiina, i ganayaŋo, i n'a hennandi Irkoy hinne se. Waato kaŋ bora go bid'a, a go bid'ancey banda, a ga faasa bid'a se, a go shirku, a go shirku buuyaŋ baaya, hunkuna kaŋ a tuubi din, harey din me a me a ma dumbu kuni i ga, a ma dumbu kuni shirkancey ga, a ma dumbu kuni bid'ancey ga, a ma dumbu kuni hari kulu kaŋ si boori ga. Irkoy ne to, fa ulaika, borey wo, ma'al mu'minina, i ga marga nda cimandikey. Yaadin ga borey Irkoy na tuubi ta i se. Baa kaŋ i goro ka meeri te, baa kaŋ i goro ka ize futaray te, hunkuna kaŋ i tuubi Irkoy ne to i te cimandikoyo. Yaadin ga ni mo da bora tuubi, fondo kulu si ni se ma ne, ma si ne a tuubo mana te, wo-din si ni gune. Wo-din, a ga boro candi kulu khawarijtaray ga. Zama khawarijey no ga sandandi. Khawarijey no si yadda nda alsilaamey i wane tuubo, da bora na zunubi te, no a tuubi, ŋgey wo do lay, i ga sandandi. Wo-ne khawarijey wane fikira no. Boro mo, da ceferi, a ne, laa ilaaha illallahu, Muhammadun Rasulullah, a furo alsilaamataray ra, ni sinda fondo, ma ne, ha'a, tuubo din a mana te Irkoy se. Alsilaama fo, sahaabu fo, kaŋ na cefer fo wi hari banda kaŋ a ne, laa ilaaha illallahu. Kaŋ i koy Annabi do, kaŋ i na laabaaro ci Annabi se, kaŋ Annabi na aro hã, a ne, ni wo miila ni takuba humburkuma se no a ne, laa ilaaha illallahu. Wo-din se no.